Bon, mbote beno. Façon mu bani me zonzi awu, le mu tuwa na salle ya sport, yayi ke kusolola mwa nswalu nswalu na ba bibusi ya beto, bamama ya beto ya Bakongo, ba ina nyonso kele na kati ya mwa kimvuka ina beto sala kuna ya nzonzolo ya beto, ina beto bokilaka kimvuka ya USK, kimvuka ya USK. Ya ke mwa groupe WhatsApp ke mfumu ya Mpangala, ina beto ke bokila Kayi Jim, salaka na kutula beto nyonso Bakongo na kati ya mwa groupe ina. Ba ina ke sosa kukwiza kupesa façon beto zona lo mputu mwa ba proposition, samu beto avancer. Bon, ki mu me tala, mu ke aussi administrateur ya groupe ina. Mais parfois mu ke kotaka na mwa corner, me vandaka mu na mwa coin kuna, mu ke na kuwa bamambu bantu ke na zonzaka, ba audio bantu ke na kutula kuna. Mais mu me sala mwa constat, hein? Mu me sala mwa constat, beno bika kubaka yawu na façon ya imbi, hein? Beno baka yawu na côté, toujours côté positif. Parce que beto ke na buzitu mingi na bamama ya beto ya Bakongo. Beto zaba ke beto nyonso beto butamaka na nzila ya kento, e kento, Tata Nzambi pesaki yandi luve ina na lutumu ya kuvanda na mwana na kati ya kivumu ya yandi pe na kubuta beto. Donc ba ke bamama ya beto, ba ke ba bibusi ya beto, ba ke ba tante ya beto, ainsi de suite, ainsi de suite. Mais beno, ki mu ke zonzila beno, na beno bamama, na beno bibusi ya beto. Groupe ina ya kele na kutunga kiyenge ya beto Bakongo. Na groupe ina ya kele beto sala yawu samu bamama kwiza sala ba proposition samu na diambu ya bawu ya bamama, ina ke pesa beto mayindu na wapi mutindu beto ke kotisa yawu na kati ya mikanda ya Fédération ya Kongo, na diambu ya bamama. Beno me kuwa? Na diambu ya bantwenya, na diambu ya babana, ainsi de suite. Mais ya kele ve kuna na kwiza tula beto mambu ya bantu ya Sassou. Groupe ina ya kele ve kuna na kwiza tula beto mambu ya République du Congo. Hein? Beto ke dia na kati ya République du Congo ve. Si beno me ke toujours na kati ya idée ya beno, oh, na bwala, bwala. Si bwala me ke na kuzonza ina, beno kuma ke na nganda, me kuma ka ntama ve, donc ba kamio ke na kubuta mwa makelele ke ba. Hein? Ba kaka ke tete, net na kati ya menga ya bawu, ba ke na kukanisa ke beto ke tete na kati ya République du Congo ina. Ba ke toujours na kubokila nkumbu ba Congolais. Beto ke dia ba Congolais ve. Beto na fédération, beto ke Bakongo. Beno kuwa? Donc faut beno sala différence ina. Si nge zola kuva na groupe ina, mutu ve me kanga nge singa na kuva kuna. Beno comprendre, hein? Nge lenda basika ya nge façon nge zola na kati ya groupe ina. Beno me comprendre? Beto ke ve kuna na kubondila beno, na kutubila beno, non, vanda awa, pilier, pilier. Beto ke ve awa na ntangu ya kubondila. L'heure ya kubondila babantu lutaka, me ni. Beno kuwa, façon beto kwiza na mbongi ya kiyenge ya bana ya Suda, beto bokila beno bamama ya beto, beno bibusi. Parce que ya ke nzonzo na bibusi, na bamama ya USK. Bamama ya kukuba, ya mayela, ya ndwenga, kwiza na USK kuna. Na kimbongi, ba kwiza zonza, bamama kwiza zonza, beno bantwenya, bibusi, beno kimaka. Beno me kuwa? Beno kimaka. Beno ba me sala beno mwa nzila kote ndinga ya beno si lenda wakana. Inza ya mvimba lenda kuwa beno, hein? Le beno ke zonza na kati ya groupe ina, Bakongo nyonso ina ke na inza ya mvimba ke connecté. Parce que bamambu beno ke tula kuna, si le beno ke tulaka banzonzolo, si banzonzolo kele ya bien, beto ke récupéraka yawu, hein? Si beno zaba ve, beto ke récupéraka yawu. Si mwa idée ke kuna mbote, beto ke récupéraka yawu. Beto ke na ba base de données, beto ke tula kilumbu, ntangu, na banzonzolo ina mutu zonzaka, na wa kote nzonzolo ina katukaka. Beto ke tula, beto ke notéke babima nyonso. Beno kuwa? Donc, si ba me pesa beno luve na kwiza zonza, ya kele beno kwiza lakisa beto mambu ya ba Mbosi, na kwiza zonza beto mambu ya République du Congo. Beno me comprendre, hein? Beno ke ka kuna kaka ba reproche na ba reproche, ba reproche na ba reproche. Ba kaka ke na tuba mama ba kingandi, mama ba kisongolo. Mais bawu, ba sola ba nzila kaka. Ba sola ba République du Congo. Si ba me sola ba République du Congo, ba ke tatamana kuva na République du Congo. Ba ke ve na kati ya mambu ya fédération. Beno lenda forcer ba ve fédération ya Kongo. Et bawu si ba zaba ke bantu ti ba ke na sosa ke dia na kati ya République ya bawu ve. Beno me comprendre? Donc, beno baka ba ndiatule ba kento ya ba Mbosi. Beno me tala ba kento ya ba Mbosi kwiza sala ba reproche na ba bakala ya bawu, na ba sinda, na ba nzonzolo? Beno me tala yawu? Ata kento ya Mumbosi, me nge tala ba kento ya Mumbosi. Puisque ba zaba ke kudilila ya bawu, kunwinina ya bawu, kuvandila ya bawu na kati ya ba inzo ya bawu, ya ke ni na busina ya beto Bakongo. Ya kele na mayela yina ba bakala ya bawu ba Mbosi me kusala na kumanisa beto na kubaka ya. Beno zaba ti ndosi, ni ndosi ya Mumbosi, ya muntu ya zulu, ya kele na kufwa Mukongo, si ya meno baka lupangu ya Mukongo, si ya meno baka bana ya ba kento yina Bakongo yina me bika. Na kubaka kento ya Mukongo, yina ke ni ba ndosi ya bawu. Beno me tala Mumbosi yayi, Ngwaka mabe, muntu ya pamba yayi, saleté ya muntu yayi. Beno me tala bizizi na me tulila beno, non? Beno yina ke na kupesa beno ke toujours mayindu na kukanisa ti ba bantu yina, yina ke ba ndiatule ya bawu. Mais yandi me kulakisa ya beno yawu. Yandi me kwenda République du Congo ya bawu, kwenda baka papa ya Mukongo. Beto ba na beno ti ba ke bokila beto ba boy ya bawu. Beno ke bumba ba mapangi ya bawu. Beno ke kwenda zenga ba matiti ya bawu. Beno ke kwenda kombola ba lupangu ya bawu. Ba yin ke kuna sukula ba binkuti ya ba bana ya bawu. Ba yin ke yobisa ba bana ya bawu ya ba bébé. Ba yin ke kuna katula matufi ya ba bana ya bawu. Ba yin ke lambila bawu. Beto na mantwala ya bawu, beto ke na valeur ve. Beno me tala. Yin ba me kumwangisa ba bisalu nyonso. Ba me mwangisa bima nyonso. Beto me kuma mutindu kaka ba mputu, ba bola. Ba yin ke kuna lomba kaka kusosa kima ya kudia. Condition yin ba kusa tula na kati ya ba parents ya beto. Mais bibusi ya beto ke na kucomprendre ya ve. Ba commencer kusala ba reproche. Ah, tata Edine, kaya vana ka nge osi ka nge tula compagnie kuna. Wapi mutindu nge kwenda sala compagnie na kati ya système yin ke fonctionner ve? Compagnie yin ke salama kuna faso? Beno me tala ve, ba entrepreneur ya ba Kongo ke na kudila na nzila ya Sibiti, na nzila ya Mouyondzi kuna. Ba mama mutindu beno, bibusi ya beto ke na kudila kuna na ba tonne na ba tonne ya mankondo ya bawu, ke na kubola na la gare ya Madingou. Beno me tala ve yawu? Wapi compagnie Mukongo kwenda sala kuna ke fonctionner? Ba nzila nyonso ba sala ba système ya ke na kukanga beto singa na laka. Bibusi ya beto kuna, ba mpangi ya beto ke na kusala kuna. Beto ke na ba mapangu kuna, beto ke na ba inzo kuna. Beto ke kuzwa diaka mbongo na ba inzo yin ke kuna? Beno me comprendre? Nani ke futa beno mbongo? Puisque bisalu ke même pas. Nge ke basisa ba locataire na lupangu ya nge faso? Sens kele ve, parce que nge ke tala na kimuntu ke na beto na zo, bisalu kele ve, nge ke forcer ba na kufuta faso? Même si nge basisa ba, nani ke kwi kota na mapangu na kuba na mapangu ya nge? Est-ce que beno ke na kucomprendre ya? Bibusi ya beto, nti me tia na kuzonza. Ba kento ya ba Mbosi ke sala faso ni ve. Ba kento ya ba Mbosi ke toujours na manima ya bawu. Ngwakamabe me kwenda baka tata ya Mukongo. Ke na kuexposer tata ya Mukongo. Na kuzona ke yandi muntu ke dikisa yandi. Yandi muntu ke salila yandi. Mais beno me wa réponse ya tata ya Mukongo ngina. Yandi me zonza ndwenga. Yandi me zonza ba condition, kaka ni ya beto ke na yawu. Beto na sala ve. Mais yandi me forcer yandi, Mumbosi me forcer na kwi zonza. Beno pense que tata Edine vana na nsatu ya kwi basika na bizizi? Que ba tula ba bizizi yandi partout, partout? Si tata Edine zonza mbi, iki ba ke zonza mbasi? Ba ke kufwa yandi kuna, non? Ba ke empoisonner yandi kuna, ba ke bingisa yandi kuna, non? Ni faso yin ya kele. Beno me tala. Mais bibusi ya beto ke na kucomprendre ve kaka ni bawu. Toujours ba reproche ya ba na ba ngwankasi ya bawu. Beto me zola kusala insi ya beto ya mona. Beno ke kaka kuna ba reproche na ba reproche. Beno ke kuna ba reproche tiya. Inwa neti mwa ba nswini, nswi, nswi, nswi kuna kuyimba, beno ke kuna ba reproche. Ah, fallait me sala mpila, fallait me sala mpila. Ba kento ya ba Mbosi ke na manima ba bakala bao. Ba inwa ba ke ya kangama na swi. Ba zaba ke solution ya ba, ni kuyiba ba ntoto ya beto. Ba solution, solution ya ba, solution. Quand vous même ba lunette, hein? Vous talez bien. Vous me comprenez? Ba solution, ba kento ya ba Mbosi, ba ke swi, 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 ba inwa ke ya kukangama na swi. Ba ke na kudia ya bao. Ba ke na kubina ya bao, na mayela yin ba bakala ya ba me kwi sala, na kubaka ba ntoto ya beto, na kwenda baka bantu ya insi ya nzenza. Ba ke na manima ba à 100%. Ya bana, ba ntwenya, ba nyonso, ba ke na kati ya yin ba ke zona ngwisani ya bana ya zulu. Hein? Mais beno bibusi ya beto. Beno ke kaka kuna. Beno ke kubuta bana na ba Mbosi. Alors, nini ke na kusala que beno ke na kuna dikulu mosi awa, dikulu mosi kuna? Beno ke na kucomprendre ve mambu ya, mambu ya kiyenge ya bana ya sud. Ya ke mambu ya mvukulu ya ba Kongo. Nge ke na kulanda iki ndandu? Ba bana nge me buta na ba Mbosi, ba Mbosi ke na kukipe même pas bao. Ba ke sacrifier ba bana ina tôt ou tard. Vous me comprenez? Beno ke kaka kuna ba reproche na ba reproche. Ba reproche na ba reproche. Mais beno ke na zola iki? Est-ce que beno ke na kucomprendre mambu ya? Est-ce que beno ke na kucomprendre idéologie ya ba Mbosi? Beno tala. Nianga Mbouala zonzaka devant ba juge ya bao. Ba yin ke sambisa bantu ya luyalu bao. Yandi me zonza: Après Sassou, que serait l'avenir des Mbochis? Après Sassou Nguesso, Denis Mathurin, luzingu ya ba Mbosi ke vana iki? Il faut qu'on réfléchisse. Il faut, et l'era zonza yao. Ya kuna unu sap marqué. Il faut qu'on réfléchisse. Mais il faut qu'on réfléchisse ango, ba ke na solution. Ba me kubika mambu nyonso. Kutekisa ba ntoto ya beto na bantu ya insi ya nzenza. Kudynamiter beto. Kuvukisa beto na bantu ya insi ya nzenza. Ni ya ba ke na sosa, ba ke na nsatu ya kusala na minute yayi. Phase ya ntete ba na kubaka ba bisalu nyonso na maboko ya ba Kongo. Kukotisa nsatu. Kutula ba bana ya ba Kongo, kuma ba bana ya mutindu kaka ba bimpumbulu na ba nzila. Ya ba bakala me kuma baka ba minkwati kwa mbulu ba mpangi, na nkondolo ya kisalu, nkondolo ya éducation, nkondolo ya l'école. Ya ba kento, mbongo kele ve, ba ke obligé na kwenda basika na ba Mbosi, ba la kwa bina tula ba Mbosi, ka na tula ba bivumu kidikidi. Parce que il va na ba mambu Sassou Nguesso sonika na mukanda ya Mouébara. Est-ce que beno ke na kucomprendre mambu ya Mouébara? Beto me sala ba heures na ba heures ya kutravailler na problème ya Mouébara. Na ba frère Jim Kai. Beto me sala beno ba exposition. Beto me présenter beno yao. Mais beno me zimba déjà ba mambu me sonika na Mouébara. Beto me sala ya zole ya muvimba. Ba heures na ba nuit blanche beto me sala na kulwengisa ba Kongo na mambu ya Mouébara. Beno ke na kubakula toujours ve. Mais beno ke kaka kuna. Toujours mwa ba ndinga mosi ke na kati ya groupe ina, neti mwa ba nswini. Nge ke waka ba nswi, nswi, nswi. Toujours ba ke kuna, kuna vutula ba réponse, kuna vutula ba réponse. Mais ba kento ya ba Mbosi ba nyonso, ba ke ba inwa ya kangama, swi, swi, swi. Ba zaba ke mvukulu ya bao ke na ba ntoto ya ba Kongo. Bidilu ya bao ke na ba ntoto ya ba Kongo. Kulwatila ya bao ke na ba ntoto ya ba Kongo. Luzingu ya ba nyonso ke na ba ntoto ya ba Kongo. Yin ba bakala ba me kubika ni ya ke ba solution ya diambu ya bao ya luzingu ya bao na ya ba bana ya bao. Ba ke ya kukangama ba nyonso na manima ya ba Kongo. Ba nyonso na manima ya ba bakala ya bao. Mais beno, beno ke na kucomprendre toujours ve, ba bibusi ya beto. Voilà pourquoi beno ke na fungula makulu na bao, ba ke na butisa beno ba bana. Yin ba ke na kulwengisa beno, beno kwenda kuna ve, beno ke na kuwa ve. Beno ke kaka kuna, beno ke na kucomprendre ve. Mais Satana ke kotaka na nzila ya nyoka, na nzila ya kento. Nyoka ke kotaka na nzila ya kento. Ni faso ba Mbosi ba me kwi kotila beto manima ya beno. Ni beno ke osi kuna kuna tula beto ba poison. Ba kwi tula mwa solution ke kuna. Beno ke toujours manima kuna tala neti kento ya Lote. Kubalula toujours mungongo ya beno. Laki ya beno ke ya kubaluka na kutala dia ba bimvwa beno me bika. Ba avantage ya masumu. Parce que nyonso ke kaka ya masumu. Na menga ya beto ba me tiamuna. Bidila ya beto. Kukwamisa ya beto, ya ba nkoko ya beto, beno tala ba biboba na ba bifunda ke na kukima ba bwala. Beno me kwi comprendre. Ba me mwangisa ba l'hôpital nyonso, mais ba ba kuna kusalisa ba nzutu ya ba na bwala ya Mputu. Mais beto ke tubila beno na wapi ndinga? Beto zonza na Lumputu, beno ke kuwa ve. Beto zonza na Munukutuba, beno ke kuwa ve. Beto zonza na Kibembe, beno ke kuwa ve. Na Kilari, beno ke kuwa ve. Na Kipunu, beno ke kuwa ve. Na Kiyaka, beno ke kuwa ve. Na Kivili, beno ke kuwa ve. Na Kitsangi, beno ke kuwa ve. Mais finalement, beno zola beto zonza beno na wapi ndinga? Kaka kuna tala ka meme imbi. Ki ni ki beto na kuyirika na mambu ya kiyenge ya Suda. Beno ke toujours na kuna tala imbi. Au lieu beno kwiza na solution, beno préparer awa, beto na kupréparer l'assemblée. Au lieu beno travailler na ba solution. Wapi mutindu beno ke bumba bakento, parce que beto zonza ke kento faut kubumba, parce que ni ba ke butaka, na mayele ba Mbosi ke kumwangisa kibutulu ya bakento ya Bakongo. Sa bakento ya Bakongo vanda ve na luve ya kubuta. Au lieu beno kwiza na mayindu ina nyonso, beno ke kaka kuna kukotila dia beto ba mambu ya le Congo, ba mambu ya Sassou. Mais groupe ina me décevoir munu. À un certain moment, je dis : mais mu kankwan groupe, beto kankwan ya wa façon? Hein? Ya ke kuma dia mambu ya le Congo, mambu ya le Congo na le Congo. Mais ya ke kiadi mingi ya beno, beno ke na kucomprendre ve. Mais bakento ya ba Mbosi, ni kuna beno mosi mile, oh, oh, beto mambu ya beto, beto kuza zonza, kuza zonza. Mais samu na beno, parce que beno ke na kucomprendre ve. Voilà pourquoi ba mambu ya kaka, beto na kuzonzila beno ya dia ve. Beno me comprendre? Beto na kuzonzila ba mambu ya kaka, beto na kuzonzila beno ya dia ve. Beno me comprendre? Mais beno bakila ya na bubote. Si beno bakila ya na nzila ya imbi, ina tala kaka beno mosi. Mais beno zaba ke, na ina, bakento ya ba Mbosi me lutila beno. Parce que ba nyonso, bana ya ba, ina ba ke 100 pour cent ba Mbosi, bantu ya zulu. Ba nyonso, ba ke na manima ya babakala ya ba. Ba ke na manima ya ba nkasi ya ba. Ba ke na manima, na mayindu ba kuza sala na kumwangisa beto Bakongo. Mais nge kento ya Mukongo, si nge bakula ve. Nge kibusi ya beto, si nge bakula ve diambu yayi, kiadi mingi. Mu kanisa ti beno me kuwa. Matondo na ngwila mbote, beto Bakongo, beto ke ko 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 Kongo ditadi. Beto ke ko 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 Kongo ditadi. Beto ke ko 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 Kongo ditadi. Beto Bakongo, beto ke Kilemba Nzau. Nzau ke kulemba na kubasisa Kilemba Nzau na nsi ya ntoto. Samu na inki? Ba ba kuna baka kidimbu ya Nzau. Mais Nzau ni ba peuple. Ti ba ba ke maîtriser Nzau. Ba ba ke contrôler Nzau. Mais beto bana ya USK, beto kuna kuzenga singa ina, ina ke vanda ya kukanga Nzau. Ba peuple ya USK ke ya kutelama. Mais ba me kubasisa kidimbu ya zole ya Kilemba Nzau. Beto na bao, benda bika. Matondo na ngwila mbote. Tata Nzambi tatamana kutula beto na kati ya nyamba ya maza yayi. Nyamba yayi ke ya kukuba, ba nkoko tatamana kusimba ya ngolo. Tata Nzambi tatamana kutwadisa ya ti kote beto wa nkum kuna. Mvita ke ya nene, ya ngolo, ya mpimpa na ntangu. Mais beto ke kununga. Ya ke ni mutindu ina. Bilumbu ke kwiza, beto ke sukutete ka kuna. Matondo na ngwila ya mbote. Beno lutisa kilumbu mingi ya mbote. Nzambi vana beto, ba nkoko vana beto. Abu, abu pia. Ya beto kusalaka makele na groupe ya USK ina. Kaka kuza sombola beto, kuza bakila part ya ba Debrazziste. Ah, ba mambu ya beno, beto me zabila beno. Mingi na babakala ya ba Mbosi. Ba ke na kukuna beto, kuza sombola, kuza sala bisombola na ba mambu beto ke sala, kuza salaka mindondo kuna. Na groupe ya USK ina. Info regime ka i fonde gin ya WhatsApp ina. Ba yo kuna kuza salaka ino, kuza bakila ba Debrazziste ba part. Oh non, pile, pile, kutala toujours fort. Na côté ya beto. Parce que ba me buta na ba Mbosi. Ah, beto me zaba ma ba beno ina. Ba jeu ya beno beto me zaba yao. Na ba jeu ya beno ina beto me zabila beno. Beno ke ba Debrazziste, ba me kuza infiltrer groupe ya beto. Kaka ba mambu buzoba na buzoba. Beno me tala bakento ya ba Mbosi kuna bakila babakala Bakongo part? Hein? Beno me tala bakento ya ba Mbosi, ya bantu ya zulu, na kuza nwana ina mambu ya beno? Kakili beno kuna una pesa ba reproche ya buzoba. Beno lenda vanda na manima. Hein? Kaka kuna ba reproche. Ah, beto me tala mambu yayi, beto me sens mambu yayi. Beto me tala bakento ya ba Mbosi na kusala yao? Jamais bakento ya ba Mbosi me sala yao. Ko beno vana neti bakento ya beto. Beto me tala kento ya muma basikara kuza zonza ba mambu? Jamais. Yandi ke na manima, yandi ke na kusoutenir. Abima kaka ba recherche kaka ni yandi ke sala. Beno me comprendre? Beno kuna kuza pesaka babakala ba reproche. Ah, beno bili yayi, beno bili yayi, beno ba reproche na ba reproche. Kima kusala kele ve. Kaka ba audio na ba audio beno na kuza losa kuna tout moment. Hein? Beno kuna na ngus bisengo, façon mo bakento mingi na una bisengo. Hein? Au lieu beno vanda kuna beno nwanina ba bana ya beno. Kaka ba reproche na ba reproche. Ba reproche na ba reproche. Kisalu si beno ke na tala, beto ke na kutala ve. La qualité ya bantu. Beto ke longa beno pendant combien de mois, pendant combien de jours, na kucomprendre que idéologie, il faut ya vanda na kati ya beno bakento, beno bibusi ya beto. Beno ba mama ya beto. Hein? Faut ya vanda na kati ya beno, na kati ya menga, faso ba Mbosi ba me sala mambu ya ba na kati ya menga. Mambu ba Mbosi ba me sala na kati ya menga ya kele, bakento ya ba ke ya kukangama na bao. Beno me comprendre? Parce que ba me zaba kidilu ya bao ke ni na ba ntoto ya beto, ni na ba mayele ya mukuyu babakala ya ba me sala. Ba ke kuna, ba ke ya kukangama na ngi. Ya beto kaka inwa na inwa. Nge ke tala bakuna, ba zodio na ba zodio. Parfois, mu ke wa ba zodio mosi. Vraiment, bana ba kento ba ke na ku comprendre ve. Ba ke na ku comprendre que ba ke na kumanisa bantu ya bawu, ba ke na baka ba ntoto ya bawu. Ba le vanda ve unanime. Mais ya ke na sa nki, kiki beno ke ya kukangama na ba Mbochi. Na mbongo ya beno mosi. Hein? Ba ke na ku pomper beno ba bana, ku pomper beno ba bana, na mbongo ya beno mosi. Beno me kwenda kangama na bwala Mputu samu na inki? Beno ke kaka na ba bwala Maroc samu na inki? Parce que ba commission ya beno ke kuna, non? Hein? Ne beno fungula makutu, beno ba kento. Mukuyu me luta ni na nzila ya kento na kwiza simba ntoto ya beto. Ni na nzila beto, na nzila ba kento ya Bakongo ba me luta na kwiza nyokola ba ntoto ya Bakongo na ba bakala Bakongo. Beno ke kaka ku comprendre ve. Beno kaka ba reproche, ba reproche. Ah, tata kai. Ah, bien. Voilà pourquoi mu ke zonza, mu ke fisa jamais ba audio na groupe yina. Mu ke teme. Vraiment, ya ba bantu ke na ku comprendre ve. Mais kiadi mingi. Ya ke kiadi. Maintenant forcer même ve. Hein? Mais ya ke kiadi. Bon, ba ku sa unité du Sud, ba ku manga, ba ke toujours na ba dégagiste. Mais ba dégagiste ke kuna, ba ke na vuna beno, kuna lakisa beno ba inzo ba bantu. Solution ke ba kota. Beno ke ba mama, beno simba bana na ngolo, beno ke majorité. Beno ke na pouvoir ya kubuta muntu. Si beno sambila, beno zonza, beno nyonso na kati ya diambu yina. Mais mambu ke salama. Tata Nzambi ke wila ndinga ya kento, samu que ya yina kento yandi pesa luve na lutumu yina ya kuganga muntu, ya kubuta muntu. Mais beno bakula yawu. Hein? Ya, ça tient à bantu. Ni mu kota na mu bisengo ya mu. Ou bien ke mambu ya politique, ou bien ke mambu ya ngolo. Ah, c'est ça. Vous voyez, sakana trop. Mu augmenter ba poids. Ni awa, mu manisa même colère mu nyonso même ni awa. Na ko dame bisengo ya vraiment ko bungo ba ngutu. Ça beno ke kuwa ve. Colère avec tout ça, mais ça ni awa. Tu me comprends? Pompe dia kia. Kati me ba colère avec ça. Ya qualité ba bantu. Ba ke zonza, ba ke zonza, kuwa ve. Ya qualité ba bantu. Hein? Ba ntoto mpe ba ke na baka. Bana ya beto, beno tala, ba ke na kuzenga ba makulu. Mbongo ba ke na kuyiba. Ba commencer natina beno ingo bantu ya insi ya nzenza. Beno wa avenir de Mbochi Nianga Mbouala zonza. Il faut qu'on réfléchisse. L'avenir des Mbochi. Le? L'avenir des Mbochi. La veillée. L'avenir des Mbochi. Et que après Sassou, que seraient les Mbochi? Il faut qu'on réfléchisse. Et que après Sassou, que seraient les Mbochi? Il faut qu'on réfléchisse. Il faut qu'on réfléchisse. Qu'on réfléchisse. Ni kunatila beno bantu ya insi ya nzenza. Ah, ba zonza bien. Après Sassou, que seraient les Mbochi? Ça, c'est Nianga Mbouala qui le dit. Devant le tribunal. Après Sassou, que seraient les Mbochi? Ils savent que les Mbochi ne sont pas chez eux. C'est des conquérants. Ils le savent. Voilà pourquoi ils sont en train de tout détruire, de tout voler. Et maintenant, il faut qu'on réfléchisse, c'est quoi? C'est vous emmener les étrangers, les Rwandais, pour occuper vos terres. Le rêve de chaque Mbochi, c'est de tuer un Kongo et de raser sa parcelle. Mais regardez, après coup d'État, là-bas, ba Mbochi, on a pas mapanga là-bas. Hein? Mais du bout ya beto, ba ke na zonza, ba ke na kuwa, ba ke kuna kaka ba Mbochi. Il faut qu'on réfléchisse. Nianga Mbouala me tubila beno. Eh ben, mais réfléchis déjà. Donc, on a des étrangers kuna. Beno ke kuna na bula maboko. Oh, ba élection. Mais ben, ça va pas. Du bout ya beto, on va si membre qui vient, bana, ni kaka ni nzila. Solution ya beto Bakongo kaka ni nzila. Nzila kaka elle veut. Beno me comprendre. Ba Mbochi ba zaba que mambu yayi ke mambu ya nene. Mindele ya Pompidou ba zaba que, oh, mais yayi ke mambu ya nene bana yayi me kuvumbula. Mais beno ke na ku comprendre ve, beno ke kaka kuna. Ba zozo, beno na sakana. Mais vraiment, ya ke kiadi samu na beno. Ya ke ku zonza que beno, samu nge ke mbuta na mindele. Mais beno ke vrai bizoba, beno bana ba kento, beno ke ku comprendre ve mambu ba ke na tubila beno. Mindele ke vrai bantu ya imbi. Beno na nki mbongo. Na la fin, beno ke kwenda mwangana, beno ba makwela ke kwenda mwangana même. Hein? Beno kuna kaka, kuna pesa ba reproche. Mais bamambu ke kuna, bamambu ke na kulwengisa aussi bawu na groupe ina. Groupe ya Unité de Sud ina beto créer, ni na kusolola mambu ya kiyenge ya bana Sud. Beno na tala ke mambu ba de Brazil. Ah, un tel message, ah, ba aussi me ki reposter. Bakento ya ba Mbochi ke ve na logique ya beno ina. Ba ke na manima ya babakala ya bawu. Ni ba me ba ke na fisa comme ba j'espère qu'on a empoisonné. Beno si on veut empoisonner babakala ya beno, na sala buzoba. Beno comprendre ve. Tala. Mu manisa colère ya munu awa. Mu me na finga ba bantu. Colère mu manisa na bisengo. Pe Pompeia. Hein? De blague, hein? Hein? Samu na yinki ba Youlou ba kwenda kufwa na bwala, insi ya nzenza? Samu na yinki ba mvumbi ya Massamba-Débat ke talana yawu ve? Samu na yinki ba Lissouba me kwenda kufwa na bwala, insi ya nzenza? Samu na yinki ba mvumbi ya Kolélas, ya tata Sassou baka, ya mwana Sassou ya confisquer? Samu na yinki Sassou na kufwa Kolélas ya mwana na mantwala ya beno nyonso? Hein? Et ba ya kaka ba me kwenda mbuli même. Me nata mwana Kolélas na mfululu. Que oser kusolola pe sala beto inwa. Hein? Ba me kwenda basisa ba livre ya buzoba. Ba me kwenda pesa na kento ya Mbochi. Ba me kwenda s'attaquer le général DM. Le général DM. Beno me kwenda pesa na beto louve. Na kuélever le général Daniel Mabika. Bakala ya kukuba. Mais beno sambila samu na yandi. Ina vutula ba mimpeve. Hein? Mais si Pongi vanda na général Mabika, ke na kukanga makuta muna ba ordre ya Lissouba. Kuzala mwa isma nyonso. Okumanisa ba animal mosi. Oh, ya ka te ba manger. Beno bibusi ya sport, beto na beno, bakento ya USK, beto na beno. Beto ke solola munukutuba. Que beno comprendre yawu. C'est pas possible, ça. Hein? Bakento ya mindele ba yaba na bisengo. Ba ke na bana, bana me bikana na bainzo. Ba ke na kuna bisengo na suki-suki ke. Beno kuna-kuna fusaka beno bantu ya mosi mara ke. Ba zonza si beno créer vrai, beno kwenda pesa ba stratégie, beno ke kuna. Ata muntu ke na volonté. Hein? Na kati ya ba yinki. Ba ke na kufinga mwana ya beno Olga na kento ya Mumbochi. Ata mosi na beno ke na bakila mpasi, ke na kufungula inwa ina. Mais beno ke le premier na kukota na mambu ya beto babakala. Ba reproche ntunga tufi. Parce que ba ke dikisa beno matufi na ba Sassou, kunwikisa beno maza ya masuba na ba Sassou. Ame ko mbuti, mais beno ça va pas. Beno ke na kukotisa nyoka na kati ya lupangu. Hein? Eh, mais c'est pas possible. Bakento ya ba ndibu ke na kunwana na kutuba. Beno tala ba Palestiniens, bakento ya bawu ke na kunwana na kutuba. Convaincu, quel que soit ba erreur ba frère ya bawu me sala. Mais si ba zaba ke mambu ina ya ba Yuda ya luvunu, ba ke na manima ya babakala ya bawu. Vous devez comprendre. Beto tala mbongi ya USK. Mais beno ke kwiza ve na kwiza zonza bamambu ka. Beto tala bamambu, bamama kwiza kuna, bamama ya vrai kwiza zonza kuna. Mais beno babibusi ya beto, beno ke kwiza ve. Beno ke kwiza fungula ve bainwa ya beno kuna. Beno kuna-kuna kwiza fusaka ba audio, ba audio. Mais beno talana, ba tala beno. Hein? Mbongi ya USK banda, ya vana opportunité na beno nyonso na kwiza zonza, na kwiza boka ba débrouiller ba kwiza. Beno vana kwenda bumbama na kati ya mabulu. Mais beno ke na kuminimiser kisalu ina bankasi ya beno ke na sala. Ya kati ya ba yinki. Hein? Non. Ya ba ntangu beno ke décourager ba bantu. Mais faut ku vanda kaka na ntima ya bisengo parce que si beto vanda décourager, ba Mbochi ke bula vraiment maboko, ba ke zonza ah, beto me gagner, beto me nunga. Mais faut beto ke kubula ba nyonso. Menga ya beto ke tsamuka na Makélékélé, faut ba zaba beto. Oh, lelo sakana. Lelo sakana. Ok. Beto ke changer terrain. Beto ke na terrain numéro 2 ou terrain numéro 3 ou numéro 18. Il y a terrain numéro 3. Et beto ke na terrain numéro 4. Parce que terrain numéro 1, vana na insi. Kutuba ni Kimbankim. Beto kota maintenant na terrain numéro. Ina tulia wa ya vana mpe mwanzama. Voilà. Nga tibin tala ba mambu ya bien. Parce que ten wana na bisengo wa. Hein? Ah, tata na mama, beto ke solola. Bibia fo mu zola ba bibusi ya beto na bamama ya USK. Ni tala mambu ya mama nsakana. Terrain numéro 6. Terrain numéro 6. Mponga koko na ntonko. Mponga koko na diamko. Écoutez ça bien. Voilà. Là, on a terrain numéro 6. Terrain numéro 6. Oui, ça va là. Hein? Bon, bien. Voilà, justice. Voilà. Tala kututu manisa kolela. Ok. On fait une dernière fois. On va tout finir tout le sucre du corps là. Ok? Bon. On va aller ailleurs. Donc, on est déjà fatigué. On va aller ailleurs. Nde bafimbu ku me occuper ba terrain nyonso. Bafimbu ku ba place bagara. Bafimbu ku ba tshatsha ku nwanina bisengo sakana. Ba ke banza ntete na ku ba terrain. Ba ke na sakana. Ba fige na lakisa makubungu. Bafimbu ku ba coin, bagara. Me tala ba fige matinal awa, lakisa beno awa. Me tala ba fige partout, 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 partout. Bafimbu me occuper terrain. Hein? Ba ke sakanaka. Ba fige matinal awa. Hein? Alors, ba ke sakana. Yo, me ke poser que ba fige awa, ba ke sakana. Hein? Bon, là, on va maintenant aller faire un dernier exercice. Et puis, ben, je me cote. Voilà. Bon, un dernier exercice, les gars. Pour finir l'affaire. Pour boucler la boucle. Pour aujourd'hui. Hein? Beno sala. Beno sala, so ba ke na kono na bisengo awa. Hein? Beno sala. Ya bibusi, ya. Bibusi ke na ku tatika bisengo, ba ke na tatika bisengo meno. Tatika bisengo meno. Beno sala, non? Bibusi ke na tatika bisengo meno. Beno sala, non? Hein? Beno sala, so bibusi ke na tatika bisengo meno. Dernier exercice, peut-être ke banda awa. Beno me tala so bibusi ke na tatika bisengo meno. Hein? Ndenge sala inwa awa. Beno bagara ya USK. Ndenge sala inwa. Beno ku nwana na bisengo. Parce que bibusi ya mindele ke na tatika bisengo. Vous me comprenez? Hein? Vous avez suivi le terme bien, ouais. Mais anglais est compliqué. Carton manette. Carton manette. Voilà. Awa bitike na dernier virage. Ti awa mu ke sa peut-être 20 awa. Ya me lunga. Di vidéo ke na solo. Di vidéo ke solo directement na YouTube. Na ku zona bibusi ya USK. Pas évident. Ya me lunga. Ya me lunga. Mu ke ma se tala bambwetete. Mu ke ma se tala bambwetete. Bambwetete. Hein? Ya me lunga. Oh! Masi ba na kukuba. Ou bien, en tout cas. Ya me lunga bien.